Jam e kisal wona e meɗen, musiɓɓe tedduɓe. Haray ko musiɗɗo mon ko Alaa Pullo wonɗo Lisbon, Portugal. Haray arten ka jannde men hannde, hiɗen ka fiinannde ña, ña. Mi wano wi'ugol ni ñaari. Jooni non ko ña, ña. Eey, jooni non kunɗo e kunɗo ka lannoode ɗowlu ngun, mi yeetoto no wiyetee. Haray ngol ɗoo binndol e ngol ɗoo binndol fow ko huunde wootere, nde woni ɗon ko ña, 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 ña. Jooni non fuɗɗoɗen ɗoo ñan, ñen, ñin, ñon, ñun. Ngol ɗoo binndol kadi ko ɗun woni ɗon kadi ko ñan, ñen, ñin, ñon, ñun. Arten ɗoo ka binndol tammol, haray ñaama, ñeɗa, ñiiri, ñobbugo, ñobbude, ñobbude, ñuɗude, ñale, ñerƴi, ñerƴi, ñiiɓa, ñiɓa kan, ñiɓa, ñiɓa, ñolu, ñuɗa, ñara, ñebbe, ñiiri, ñiire kan, ñiire, ɗoo ko ñiire, ñiire, ñofon, ñofol, ñuƴƴo, ñoƴƴo, ñoñco, ñuñco kam mi falji ɗum ni taw yo mi jokku haa mi anndita. Ñuñco, ñuñco, mi wowlita kadi. Ñuñco, ñuñco. Arten ɗoo kadi, ñara, ñebbe, ñiire, ñofon, ñofol, ñuñco, aren non ɗoo jooni. Ñalnde, ñeele, ñitto, ñoro, ñuuña, ñara, ñoƴti, ñooti, ñara. Ay, mi faljay tun, yaafelan niɓi. Ñara, ñooti, ñara, ñooti, nomoran wa, nomoran wa, malaaɗo mban. Ñara, piiti, ñeele, ko, ho, defayna, defa, defana, defana, koɗo on. Ñalbi ɗin liɓii ñeccehi, ñeccehi. Ɗoo men mi dartoya ko honɗum woni ñeccehi kin. Ñeccehi kin. Ka den dunkiire. On yaafoto, musiɓɓe, lanni ngomude. Haray jemmini, kono on yaafoto ɗoo faljugol ngol ɗuuɗi. Jooni haray mi acca waɗo, haray mi yeeto on ɗum dow ga. Ɗoo ko ñaakil, ɗoo ko ñemetewal, ñemetewal. Ñaaki, ñemetewal. Ko numéro an on ni, haray on yaafoto, ko fayda ko ɗaani ɗo woni e wowlude ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullah.